Yeah, I go up. Wave high. Wave. Look, it is. Thank you. Bye. Aw, look who it is! Say hi, Auntie! Aw, mohe. Hello. Hi, Tose! Hi, Tose! Hi, Tose!